คือที่แรกติดยาไอ ติดยาไอ ตอนคลอดลูกได้ 3 เดือน เลิกกับแฟนแล้วล่ะ ตอนมีแฟนอยู่ก็ดีอยู่ดอก ก็เป็นธรรมดาปกติเฮาล่ะ พอเลิกกับแฟนไปแล้ว ก็ว่าเจ้าของหาเงินได้ก็แม่น หาเงินได้ก็ไปเล่น บัดนี้หาได้หลายๆ ก็ไปเล่น เบิดยามคืน ไปเที่ยวเธคเที่ยวบาร์ สอดแกง สอดแกง ก็ไปติดแต่ผู้หลักขึ้นมา ขึ้นมาบ้าน มันบ่มียาไอ แถวบ้านเฮา ก็คือภาคอีสานเนาะ อันนั้นมันอยู่ภาคใต้ ภาคใต้นี่ยาไอ ยาไอ กัญชา น้ำกระท่อม ที่ขาดบ่ได้เลยคือน้ำกระท่อม ต้มน้ำกระท่อมใส่โค้ก ใส่ยาแก้ไอกิน นี่คือคนใต้เขาสิเป็นแบบนี้ บ่ใส่น้ำตาลปี๊บแม่ ใส่ยาแก้ไอ จ้ะ แล้วก็กิน แช่ตู้เย็นกิน ถ้าบ่ได้กิน เจ็บกระดูกกระเดี้ยว แม่น บ่ได้กินน้ำกระท่อม คือเฮาบ่ได้กินกาแฟจั่งซี้ ก็สิบ่ส่วง เจ็บกระดูกกระเดี้ยว ก็สิมีติดน้ำแข็งกับยาไอ บัดนี้ขึ้นมาทางภาคอีสานนี่ ขึ้นมาภาคอีสาน บัดนี้มาอยู่ศรีธาตุเฮาเนาะแม่เนาะ อยู่ศรีธาตุ อุดรธานี มันเปลี่ยนจากติดน้ำกระท่อมติดยาไอ มาเป็นติดยาบ้า หนักกว่าทุกยาเลยบัดนี้ หนักกว่าซุยา มาติดยาบ้านี่ บ่ไปไสมาไสแม่ บ่เฮ็ดการเฮ็ดงาน ติดเข้าไป ติดเข้าไป ถลำ ถลำ ถลำเข้าไป จนเป็นบ้า สุดท้ายเป็นบ้า ลูกให้แม่ให้ยายเลี้ยง ให้แม่ให้ยายให้ตาเลี้ยง เจ้าของบ่มีเวลาเลี้ยง เพราะว่าเลี้ยงบ่ได้ มันบ่มีเวลาเลาะ คันเลี้ยงลูกก็สิบ่ได้เลาะ ฮู้จัก ฮู้จัก ฮู้จักลูกอยู่ แต่ลูกก็ย้าน ลูกก็ย้านเด้ เห็นแม่มาลูกแล่นหนีแล้วจ้ะ แม่ย่างมาแต่ไกลๆ น่ะ ฮ้องมาแล้วแม่ ถ้าลูกได้ยินเสียง แม่นแล้ว แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว แล่นหนี แล่นหนี เพราะว่ามาฮอดน่ะ จักเว้าหยังแน่ล่ะ โบกเวกโบกเวก แนวเมาม้าเมาเหล้าขาวใส่กันมาเนาะแม่ ลูกก็ย้าน ลูกน้อยก็ย้าน ยายก็ย้าน น้ำก็บ่อาบ ปานผีบ้าโลดแม่ จ้ะ เป็นแล้ว เป็นแล้ว เพิ่นอาการเป็นแล้ว เพราะว่ามันสร้างเป็นครอบครัวนะ แม่นค่ะ มาฮอดเฮือนก็นั่งเว้ากับกระจก จ้ะ นั่งเว้ากับกระจก ขันงุ้มหัวแน่ล่ะ เอาขันไปงุ้มหัว นั่งเว้ากับต้นไม้กับกระจก จนแม่เอาไปรักษาหลายโรงพยาบาล กินยา แรกๆ ก็กินยา กินยาตามโรงพยาบาล ฉีดก่อน ฉีดแล้วก็มากิน แล้วก็ไข้แน่ ไข้แน่ พอแต่ไข้บัดใด นี่บัดไข้บัดใด กว่าสิเซาได้ เซาได้บัดใด กลับไป นี่บ่แม่นหมู่มาชวนนี่ หลังๆ มาชวนหมู่ แรกๆ หมู่ชวนอยู่ หลังๆ มาเริ่มชวนหมู่ แม่น ว่าแต่มีเงิน มี 40 บาทก็อยากออกเฮียนแล้ว 50 บาทก็อยากออกเฮียนแล้ว เอา เงินเบิด เงินเบิดก็ลักของเฮียนไปขายตั๊วเนาะ ลักฮอดข้าว ข้าวสารบ่แม่นเอาไปขายเด้ ข้าวสารโลนึงเอาไปแลกมาได้สองโต ได้ข้าวสารมาอันที่ไล่ก็อะไรกันบ้าง เลาะรถไถก็เอาติ สังกะสี สังกะสีมา สังกะสี สังกะสีหัวเฮียน เอาว่าเข้าพระมุ่งบ่ได้ แล้วสังกะสี มันเดี๋ยวนี้ของห้างบ่รับ ก็คือมันสิมีแก๊ง แก๊งที่แบบ ลางบ้านก็บ่แม่นแต่วัยรุ่นเด้แม่ เฒ่าเขาเจ้าก็ขายแม่ ใส่กะต่าหมาก ใส่กะต่าหมาก นั่งเจาะเคี้ยวอยู่ดอกหมาก แต่ว่าอยู่ในตาน่ะ อยู่ในปุกพลูปุกหยังนี่ เดี๋ยวดอกไม้มีแต่ยาบ้ากองอะหยังอยู่ ผู้ลางคนก็เอาละ หั่นพระ พระเครื่อง เอามาแลกนำยายอันนี้แน่ ผู้ลางคนก็ข้าวสารมาแลกนำยายอันนี้แน่ มีหยังก็เอามาแลก ผู้ลางคนเอาฮอดซีดีโทรทัศน์มาแลกเบิดแม่ มาแลกยาบ้าเลย มาจำ มาแลก เอาเบิด เอาฮอดหินฮอดทราย แลกได้เบิดจ้ะ ตอนนี้ก็ถือว่าเลิกได้ประมาณเกือบจะ 100 เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะแม่ เพราะว่าบ่ได้ใช้มาโดน จ้ะ แม่ว่าหนูบ่มีงานสิแม่ หนูย้านหนูเป็นบ้าไป เป็นจั่งใด เอาอีกจักรอบเด้อ ถ้าเป็นบ้าเฮ็ดจั่งใดหน้าตา ถ้าเป็นบ้า เวลาที่หนูมีพฤติกรรมการเสพยาเสพติดแล้วเข้ามา แล้วหนูไปย้อนเบิ่งวิดีโอที่แม่หนูอัดถ่ายไว้ หนูจั่งฮู้ว่าเจ้าของมีอาการแบบนี้ หนูเฮ็ดท่าทางแบบนี้จ้ะ เดี๋ยว อันนี้ผมถาม มาพี่น้องเข้ากันเห็นย่างมานำทางนี่ ยืนอยู่ข้างทางนี่เฮ็ดจั่งใด๋คือบ่ได้ แล่นต้น ย้านที่เก่าคือกันนั่นน่ะ เขาเห็นนั่นน่ะ พวกนั้นก็เสียภาษากันเนี่ย พวกสารเหนือพวก แม่ เฮ็ดพวกงานจั่งซี้ อันคันฮู้จักตัวอีหลี เป็นตาย้านคือกันนี่แม่ ยามสูงมาก ประมาณบ่มีผู้ใดกล้าใกล้แม่ ขี้เก่าขี้มาขี้เหล้าทั้งนั้น วัดมาบ่ได้ผู้กอง วัดแกว่าหัวแตก ถูกฟันมานี่แม่ เว้าแล้วก็สิ กูจะสิเบิ่งเขาดอกแม่ มันฟันหน่อยๆ เด้อ บ่หยิบพร้อมแม่ ฟันมาเบิดผู้กอง จนว่า นำมื้อนั้นบ่มีผู้ใดกล้าใกล้หนูดอก ย่างมาเป็นบ้า บ้านเขาบ่ใกล้หรอกครับที่บ้าน จนว่าเพิ่นถามว่า เสพหลายที่สุดเนี่ยเท่าใด๋ต่อมื้อ เสพหลายที่สุดในชีวิตเท่าที่เล่นมา ประสบการณ์การเสพของหนูเนาะ ทีแรกก็ เอาละ เม็ดเดียว สองเม็ด พัฒนาขึ้นมาเป็นสามเม็ด สี่เม็ด ห้าเม็ด บัดนี้บ่ต่ำกว่ามื้อละเส้น บ่ต่ำกว่ามื้อละเส้นหนึ่ง แปลว่ามี 10 โตแม่ 10 เม็ด หนึ่งเส้นแปลว่า 10 เม็ด ใส่หลอดกาแฟเนาะ แม่น ใส่หลอดกาแฟ แพ็คใส่หลอดกาแฟ 10 เม็ดน่ะ เขาเอิ้นว่าเส้นหนึ่ง หรือแถวหนึ่ง สิมีโลโก้เขียนตัวหนังสือภาษาอังกฤษไว้ เขียนโต W แล้วก็โต Y ด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งสิบ่เขียน มีเม็ดกลมสีแดงๆ จ้ะ ก็ เงินสิบ่อยากซื้อหยัง อยากแพงไปแต่ไปซื้ออย่างเดียว แม่นจ้ะ มีเงินบ่ซื้อหยัง ซื้อกินก็บ่กล้าซื้อ แต่ซื้อม้าบ่ขาดจักเทื่อ จ้ะ อันนี้ เอาหลายที่สุด เอาหลายที่สุดเท่าที่เคยเสพมา มีมื้อหนึ่ง หนูมียาอยู่ 50 เม็ด 50 เม็ด หนูก็เลยเสพเข้าไป 27 เม็ด 27 ของหนูมันเสพจั่งซี้ล่ะ ผมเคยจับมาพร้อม แต่ว่าให้น้องไหมบอกว่าตอนเสพที่ 27 เม็ด เจ้าของเป็นอาการจั่งใด๋ เอา ตอนหนูเสพ 27 เม็ด เอาละ หนูย่าง หนูว่ามันหนูบินได้ หนูย่างเนี่ย หนูว่ามันหนูบินได้ ร้องเพลงอารมณ์ดี อารมณ์ดีเลย ที่แรกก็ถ้าได้เสพหลาย อารมณ์ดี ตำเข้าไป ตำเข้าไป เสพเข้าไปก็ได้ ตกยามมื้อคืนมาแล้ว เป็นเออเหลือพี่น้อง เออเหลือ เอาละนี่ หลอนผีสางนางไม้ พญานาคเข้าสิงบัดนี้ ต้องฆ่าปะแม่ ถ้าเสพยาแล้ว คันคนติดนี่ ต้องไปซื้อเหล้าขาวมาฆ่ามัน ไปซื้อเหล้าขาวมากินลงไป จักเมาเหล้าเมายาเลย น้ำลายเหียอยู่ อยู่ใช่ไหม อยู่ที่ไหน เห็นหน้าตาจั่งซี้นี่ ตอนเสพยาสิบ่หน้าตาจั่งซี้ ขนาดนั้น มันบ่อาบน้ำเนาะ อันขี้ร้ายปานนั้นดอก นั่งน้ำลายไหลน้ำตาเนี่ย เอาน้ำลายออก น้ำตา ฟันหัวแตกเนี่ย แม่นบ่ เสื้อผ้าก็บ่ซัก เออ นี่หลาย ผมดูแลตัวเอง ก็ผมเห็นลักษณะคือจั่งน้องไหม บ้านเฮานี่ล่ะ นี่หลายมาก ผมนั่งจับมันสามสี่มื้อบ่พ้อ มื้อนั้นผมออกตอนเช้าเลย ผมออกตอนเช้าประมาณตี 5 กว่าได้ ขี่รถเลาะเบิ่งหน้า หามันบ่พ้อ